بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن نی ہرافتے جوائن کریس اور نا مقصد انت؟ ای؟ ای تقریباً بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن نے 2015 ٹی جوائن کریٹ۔ نا سنگت آک اسہ اسپلٹ اس کریسر، او اسپلٹ ہندا بیسز آ ئس کہ بی ایس او کہ ارے نا دا ٹائم مختلف کہ ارے سیاسی و جماعت آتا کہ ارے نا پابند ءِ یا کہ ارے نا اوتا قبضہ ءِ آتے، تو اسہ خودمختار و ادارہ اس نا ننا سماج ٹی ضرورت ءِ۔ ہراکہ حالات اکو دا ٹائم، ہراکہ بلوچستان نا گراؤنڈ ریئلٹیز اکو، کہ سوسائٹی نا، سوسائٹی مسلسل کہ ارے نا اسہ حساب ٹی اسہ جنگ اس نا شکار ءِ، اسہ جنگی حالات آتا شکار ءِ کہ ہراڑے آزادانہ طور اٹ نہ نی ہیت اس کننگ کیسہ، نہ آزادانہ طور اٹ زندگی اس گدریفنگ کیسہ، نہ سیاست اس کننگ کیسہ۔ او تو پورا ملک انا ہندا صورتحال ءِ۔ اوٹی اگر نی پنجاب ٹی کاس ہم تو مظلوم طبقہ، ہمو غریب بے وس نا ہمو صورتحال ءِ، سندھ ٹی ہم ہمودے، خیبر پختونخوا ٹی ہم، پورا ملک انا صورتحال ءِ۔ تو گڑا داٹی نن بلوچستان ءِ جتا کین۔ پچھلا کہ ارے نا 100 سال تاریخ ءِ نی ہرفوڑ اوڑان کہ ارے نا مسلسل لگک کہ ارے نا کہ داڑے مسلسل اسہ جنگ اسے۔ بلوچستان نا تہٹی پنچ جنگ مسنو۔ ہرا خاخر کہ ارے نا مالو صرف بلوچستان نا تہٹی خلنگ لگوک اسکہ، او کہ ارے نا داسہ پورا پاکستان نا تہٹی پھیلائنگک ءِ۔ دنکہ نن تینا ہراکہ سیاست ءِ ہرنہ، اسہ ایلم اس مش ٹی، ایلو پارلیمان ٹی، ایلو اسہ سیاسی پارٹی ٹی، ایلو ایلو سیاسی پارٹی ٹی ءِ۔ اور دا تضاد کہ مریک تو گڑا بندغ دیر آ باور کے؟ باور واپس ہمو ہیت ءِ نا کہ باور عوام نا زی ٹی ءِ کہ عوام ہراڑے سلوک ءِ، ہرا ادارہ تو سلوک ءِ اور انت بنیاد آ تو سلوک ءِ۔ دا ٹائم دنو ہچو کہ ارے نا ادارہ اس ای بطور سیاسی طالب علم اس کہ ارے نا آفس ٹی محسوس کیوہ، تو ہچو دنو پارٹیز خنپرہ کہ ہراڑتو عوام سلوک مرے۔